Nekki maci ɣir anaẓur lli isker ttaṣriḥ, ta huwa lli isker nmerk. Bonne idée. Ne m'énerve pas. Je veux tout oublier, tous mes problèmes qui sont pas déjà oubliés. Samḥ-iyi a wetcma, ɣami juj ṣṣut icna, تبارك الله عليك، كتويا غزال. Ḥasan? والله الا كون جيني ديت وشي دين فعاي. ماسك مين فعال؟ 3 ايام هذا فيك 15 يوم، ad tecfa f sbraɣ akelyan, ad tawi xs lli ljiza, الله يرحم با. Ḥasan? Ci xaker qner. Ya. والله الا انا نش ابريدي كملش كاري غداك. وي غاشي يجيب cadeau. Tiwi-d lcadeau. Ḥetta da jut teskert lḥayat-nnem tfulki. Tu, lferran ifulki. Ur tri ɣur-k dari d sskwila ad ḥmileɣ ɣad lli sul fi. Iyyeh, zud kiyyi zud kemmi. Ya. Waxxa, huya. مسرقه مزيني، وش يدات اللي سينو؟ Hati. Ajj-aɣ, ajj-aɣ a nexdem, ṣafi, ajj-aɣ. Aytma, istma, a kullu yan iɛezzan, tella didi ɣass-a yat tnaẓurt meqqurn bahra, ism-as Meryem zeɣ Ugadir. Tanemmirt-nnun. Riɣ ad awen ɛawdeɣ, serɣiɣ ɣass lli ttilifizyun, ufiɣ gis yan urgaz ar ittini nekkni nga مجتمع غير قارئ, malheureusement. Alors là, ixeṣṣa-aɣ a nḥubbu lktab. Alors là, ما يمكنش هذا. C'est impossible. Ur sar tufit ad ttbezzizt f kra n yan ad iri kra n yan yaḍnin, neɣd kra, quelqu'un d'autre ou quelque chose. Nna-k ka tga. Iɣ aɣ trit a niri adlis, sker-aɣ ttaḥbib, حبب يحبب تحبيبا. Sker-aɣ ttaḥbib, neɣd zayd ad teccet zzbib. Nna-k ka iga. Inat-iyi, s'il vous plaît, mad aɣ yujjan ad ur nettiri adlis. Nekkin rad sawleɣ f ugayyu-nu. Lliɣ meẓẓiyeɣ ɛaqleɣ ar iyi ttini inna: Meryem, wa Meryem, nker a illi ad teddit s sskwila. Ar as ttiniɣ: Is ur rad nit sskwila a inna, is ur rad nit sskwila. Maci hati tella, iwiɣ-t. Sers lktab iggi n ṭṭabla. Hati ha. Iwa ɣer za: Tca mulida lbaɛwida. Tca, tca, tca. Ma iccan? Tca, tca mulida. Ma tca mulida? Tca mulida lbaɛwida. Ɣilad kudenna ẓriɣ lmuɛallima-yann, ar skareɣ demi-tour, zun iɣ ur tt-ẓriɣ, ur tt-ḥmileɣ, hati ur giɣ lmunafiqa. ما يمكنش، ما يمكنش ad dis sellmeɣ. Mic llan kra n lmuɛallimin fejjijn, fulkin, zun d yan lustad iyi issɣran ɣ quatrième, kudenna t-ẓriɣ, teccit lkufrit, ama lfrit, كنت عظيم. كنت عظيم. Ak iḥfeḍ Ṛebbi. A weddi sskwila lmeɛqul. Ddunit testigan. Ay, du, du. Ay, du, du. Ddunit testigan. Ak iḥfeḍ Ṛebbi. Sketch, tɣuḍa uḍa. Anna ẓreɣ ɣaya, abuhu ur triḥ. Ḥas, ḥas. حما وانت من غير الشم. Fehmeɣ ɣa ma tennit, ma teqṣedt, هذي نيشان، بعض المعلمين ttekksen-aɣ ana n tɣuri, باش هذي نيشان، بعض المعلمين ttican-aɣ ana n tɣuri. Ic nican xaṭer gan lmuɛallimin? Waywa ma ttiniɣ, ما الا انا صعبت. Ssneɣ. راه بصح. Wari ifejjij, irwas ccuklaṭ. Waxxa, tḥessa za d ma nniɣ. Lmuḍuɛ n sketch wis sin, ma f isawal? Rad isawel xf midden lli gan nican zund ttran. Iwa tḥessa za d ma nniɣ. Ma ra tgit sketch ḍuḍa. Hada muc ɣ sketch xun cḍeḥ nican, nican, xax Meryem. Biddeɣ ɣass lli, ur d ɣass lli is fen. Biddeɣ ar tteqleɣ s ttran. Ar tteqleɣ, ar tteqleɣ, ar lliɣ cibeɣ. Inker gigi ccib umlil, daɣ inker gigi ccib azeggaɣ. Ilu, وما نقول دياش كتر أنا madame. ما نقول. Ẓriɣ tama-nu yan ufrux ittferksen. Ilsa lkustim d lgrafaṭa. Yukuk. Ibbi ɣ sska. Hati ur tɣamaɣ lgrafaṭa. Imikk, tiwi-yi sha, ar ttwargaɣ. Acku zun d ɣikelli tessenm, illa ma yettwargan igen, d illa ma yettwargan isqurri tent d ukan sul, zun d nekki. Wargaɣ is giɣ tatbirt, ar ttaylaleɣ, ar ttaylaleɣ, ar ttaylaleɣ, ar lliɣ ufiɣ agayyu-nu tama n la statue de la Liberté, تمثال الحرية. Ḥussiɣ s kulci kra, zun d iɣ ɣliɣ ṭṭubis. OK? Akken min ɣinna tilelli. Ur ssineɣ ma yi-iqqsen, tazzwit. Wa tazzwit nranik dima nemmut, nemmut. Imikk ibidd fell-ati yan ṣṣbiḥ. Amiɣ n tbuzzikt tbidd waḥdutt. Aya, hati tamexlawt aya, ur d tabuzzikt. Hati xliɣ, nekki ur swiɣ ddwa ɣass-a. A tafalkayt, ixeṣṣa tafalkayt. Ad kem-siggil ɣ dar baba-m. A Ṛebbi ad ur iyi-tberzeṭ, Allah yerḥem lwalidin. Hati ur swiɣ ddwa, hati ur swiɣ ddwa. Ṣafi a weddi, ṣafi, غير سير الله، سير، سير. Hayya ttran, yucka-d. Aytma, istma, imannayen, timannayin, ar ddur yaḍni, in ca Allah, iɣ t-inna Ṛebbi, ɣa nsa lqehwa, nerza.